就讓我們一起加入客家風情，大家來講客家話。 The Hakka people have a long history of making natural handmade soaps. Their word for soap actually means pressed tea, because they used to turn the dregs from making tea oil into an all-purpose cleaner.More recently, a woman in Taoyuan's Longtan district developed her own hypoallergenic natural soaps from plants used in traditional Hakka ceremonies to help soothe her husband's dry, cracked hands.Now her soaps have become a popular souvenir for people visiting the city. Hey, it's time to talk about Hakka on ICRT. Hello，大家好，𠊎係阿斌哥Leo。 Hello，你好，大家好，𠊎係Joseph Lin。哎，我想要跟你聊哦，我不知道是我比較老派還怎麼樣，我現在還是比較喜歡用肥皂、香皂來洗澡，而不喜歡用那個現代人的沐浴乳。 我也是，真的嗎？我喜歡用茶箍。 茶箍，茶箍是香皂嗎？ 啊，對啊，對啊，茶箍這個是客家人早期的想法哦，它就是客家人把這個茶油呢，榨過之後的殘渣，把它壓成像餅狀的，像這個餅狀的東西呢，就可以拿來洗澡啦、洗衣服啦。 茶油做的，對，而且香皂如果你會的話，還可以DIY，對不對？ 哎，沒錯沒錯，現在有很多手工皂啊，就是把這個油哈，用這個鹼液把它皂化之後做出來的。 沒錯，還可以放什麼咖啡粉在裡面，讓它可以變成有去角質的功能。 沒錯沒錯，而且啊，如果你家裡有一些精油啦，可以把它加進去， 你想要，然後它就有一些薰衣草，對，用薰衣草 有那些香味道。像這個桃園有一位女士呢，她就是因為看她老公手常常什麼富貴手啦，然後就常常會有皮膚過敏的症狀啊，所以她就把這個狗貼耳啊，把它融入到這個手工皂裡頭，然後呢就解決家人的困擾了。 對嘛，就可以加一些什麼像中藥或藥草這種東西在裡面。那狗貼耳是什麼呢？ 狗貼耳就是魚腥草。 哦，這我知道，它真的有一點腥味呢。 對對對，它真的有一點。 哎，可是很多這個中藥成分或藥草啊，這些都可以加，對不對？ 對啊對啊，比如說像這個艾，就是我們的艾粄的那個艾， 啊，對。 然後再來呢，抹草、抹草，然後再來香茅，啊，對，香茅。所以呢，你平常這就是在家裡頭用這些手工皂來洗澡之後呢，就會有這個淡淡清香啦。我覺得其實還蠻多人喜歡的。 Not bad, yeah。好啊，那我們現在就來教幾個單詞哦，包括我們這個肥皂、香皂怎麼說？ 茶箍。 茶箍，OK，that's a soap。然後要拿來幹嘛呢？洗衣服跟洗身體都有，對不對？所以洗身或洗澡怎麼說？ 洗身。 洗身，that's to take a shower or take a bath, wash your own body. How about washing your clothes？洗衣服。 洗衫。 洗衫。All right, now you know, and that does it for today's Talk About Hakka. 承蒙大家。 恁仔細，正來尞。 客家風情由客家委員會監製。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.